ꓕꓲ ꓒꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓶꓽ ꓶˍ ꓟꓬꓹ ꓢꓳꓸ ꓢ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓢꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥꓳ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓒ ꓠꓬ ꓟꓳꓸ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓒꓶꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓒ ꓐꓯˍ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓳꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓑꓲꓽ ꓡ ꓟ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓲꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓟꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓢꓳꓹ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓑꓲꓽ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓲꓽ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓲꓽ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓢꓳꓽ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓲꓽ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓑꓲꓽ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓔꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓪ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓳ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓐ ꓮꓳ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓳ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓮꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓮꓳ ꓮꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓪ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓑꓳ ꓛꓲ ꓪ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓟ ꓑꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓙꓳ ꓟ ꓪ ꓔ ꓑꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓪ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓗ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓑꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓔ ꓑꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓒꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓑꓯꓹ ꓒꓴ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ ꓡꓲ ꓑꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓑꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓗ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓑꓲꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ꓿ ꓠꓬ ꓑꓳ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓑꓲꓽ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓥ꓿ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓵꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓚꓵꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓒꓴꓽ ꓚꓵꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓮ ꓔꓲ ꓕꓶꓻ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓑꓰꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓓꓽ ꓢ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓔꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓑꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓳꓺ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿